Maromak hakarak tane aas família, tanba família mak hun ba moris no domin. Arsebispu Metropolitanu Dili Virgílio do Carmo da Silva, SDB, hato'o ida-ne'e ba Televizaun Timor Post, wainhira asiste konsertu Natál ba Festa Sagrada Família, iha Xenofa Dili, Domingu loron 26 fulan Dezembru tinan 2021. Tuir Arsebispu Metropolitanu Dili, Virgílio do Carmo da Silva, SDB, igreja hala'o konsertu múzika ida-ne'e tinan ida dala ida ba Festa Sagrada Família. Uma kreda aprezenta ba públiku atu haree iha imajen Sagrada Família, Na'in Feto, São José no Jesus, sai modelu ba família hotu. Maromak hakarak tane aas importánsia husi família, tanba família mak moris, família mak hun ba domin no pás. Se no ita hotu hatene katak loron ida-ne'e, tinan ida dala ida, uma kreda dedika loron espesiál ida maka Festa Sagrada Família ninian. Ne'ebé uma kreda aprezenta ba iha públiku, ba sarani, atu haree ba iha imajen Sagrada Família, família Na'in Feto, São José, ho Jesus ninian, sai nu'udar modelu ba família hotu. Sai ba família hotu. Ida-ne'e furak tanba ita hahú Natál ne'e, ita haree, ita hanoin kona-ba ida-ne'e. Maromak hakarak halo an ba mane sai ema, atu ita bele koñese, hatene Maromak liuhusi ita ema. I atu bele liuhusi ita ema oinsá? Maromak hili atu moris iha família nia laran. Moris iha família nia laran. Atu ida-ne'e mak fó mai ita be mensajen boot ida-ne'e. Katak Maromak hakarak tane aas duni importánsia família. Tanba família mak kluk ba moris. Família mak kluk ba domin. Família mak kluk ba pás. Nia mós hatutan, sarani sira agradese ba Maromak, tanba Maromak harii instituisaun família atu sai núkleu ida ba sosiedade. Ida-ne'e mak, kuandu ita iha Natál ne'e ita selebra, kuandu ba loron boot ida, lori ita hanoin fila fali kona-ba importante. I se hodi selebra mós Festa Sagrada Família ne'e, konvida fila fali família hotu-hotu atu halo saida? Haree ba Sagrada Família. Tanba Maromak la hili São José ne'e husi fatin seluk. São José hili ema ida. La hili Maria, atu sai Maromak nia inan mós feto-raan baibain ida. Husi ne'e mak nia hili ema hirak-ne'e hodi haruka ninia oan moris ita-nia leet, atu dehan mai ita dehan Maromak presiza ema hotu atu kontribui, atu halo família, halo mundu ne'e bele sai hanesan família boot ida. Entaun ita ne'e mak nia haruka ninia oan. Entaun, iha Festa Sagrada Família ninian ne'e, primeiru, hakarak dehan saida? Primeiru, hakarak dehan mai ita dehan, ita agradese ba Maromak, tanba Maromak harii instituisaun ida-ne'e, atu liuhusi instituisaun ida-ne'e mak família mak sai kluk, hanesan núkleu ida ba sosiedade. Amu Papa nia natak hateten, dezeju Natál ne'ebé di'ak no Natál ne'ebé santu, mak família ne'ebé di'ak no família ne'ebé santu. Amu Papa iha tempu Natál ne'e, ko'alia kona-ba ida-ne'e. Nia dehan katak boas festas Natál ne'e, nia dehan, wainhira ha'u dezeja Natál ida ne'ebé di'ak no Natál ne'ebé santu. Katak ita selebra Natál ne'e, hakarak oinsá mak selebra Natál ne'e di'ak. Oinsá halo Natál ne'e sai santu. Ne'e mós labele dehan ohin selebra Festa Sagrada Família ninian ne'e, oinsá ita halo mós ita-nia família ne'e la'ós família sarani de'it. Família sarani ne'ebé di'ak, família sarani ne'ebé santu. Jadi mak hanoin ita, dala barak ita barak dook, ita hotu dook husi ida-ne'e. Maibé ne'e tau mai ita katak ita hakarak ne'e la'ós imposivel, bele. Bainhira ita hakarak sempre to'o ba iha ne'ebá. Ne'e mak sai hanesan mehi, sai hanesan meta, ne'ebé tinan-tinan lori ita atu selebra loron boot ida-ne'e, konvida ita. Oinsá mak iha ita-nia frakeza, iha difikuldade oioin, nu'udar ema, nu'udar iha ne'e, oinsá mak ita bele bá to'o iha ne'ebá, atu bele hetan, atu bele harii família ne'ebé di'ak, atu bele harii família ne'ebé santu. Wainhira família ne'ebé di'ak, sertamente família ne'e santu. Ba joven sira, Amu Bispu dehan hakarak ka lakohi vokasaun ikus mak forma família. Atu sai inan ne'ebé di'ak no aman ne'ebé di'ak, labele ansi sai inan ne'ebé di'ak no aman ne'ebé di'ak, maibé prepara an atu sai inan ne'ebé di'ak no aman ne'ebé di'ak. Reportajen Germandina Xavier, Televizaun Timor Post. Dia lagi untuk kami, dia mati.